C'est encore à monsieur l'abbé François-Xavier Brodard que nous devons le très beau poème que nous allons entendre pour terminer, Prière des gueux. Mon Dyu, no chin di gueux. No j'an nechoune mâi, to kemin vo son fé cholè. No chin di poure dzin de na chouârta rinâi, ke no s'adone a chin dzojé. Nyon no rètsèrtsè, nyon no vouêtè tyè dè grèbo, nyon no vou ithre dè parin. Prou dè j'infan ni bin mèprèjon nouthè bouébo, paske chon vuthu pouramin. Fudri ke chan tatolè, dari dè l'èkoula, po chin ke ne van pâ kolâ, paske no j'an bin tyè la tsena d'mi pouja, pyon k'on piti kâ. N'ada kè r'ton prâ, no j'an rin a prètindre, è nyon no bayè a gânyi. Kan no fô atsetâ kemin kan no fô vindre, tsèrtson kouè no pinyi. Tantyè kan fudrè-the, paske no chin di poure, ithre tinyê po le chomè? Tantyè kan fudrè-the vuityi bâfrâ lè j'ôtre, in krèvin dè fan è dè frê? L'è le pye grô l'anà ke vo no puéchâ fére, d'ithre gueux kemin vo, mon Dyu. Ma l'è na fièrta krê a ridji la mijére, fédè ke no puéchan, a Dyu.